سرائیکی وسیب کوں سلام ہووے، پوری سنگت کوں سلام ہووے، پورے ویڑھے کوں سلام ہووے، پورے پاکستان کوں سلام ہووے۔ میں آہدا رہنداں کہ سکل سکھو، کم کرو، پیسہ کماؤ، ڈالر کماؤ۔ اور اوندے وچ میکوں کافی دفعہ سݨݨ کوں ملدے کہ ٻہوں اوکھا ہے، ٻہوں مشکل ہے۔ بالکل ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں۔ لیکن اے ݙسو ساݙے کنے ہے کیا؟ ساݙیاں زمیناں اوہے ہن، بھاویں میݙی مربع زمین ہووے، میں کݨک رہینداں تے اینڈ تے حکومت آہدی اساں نہیں گھندے، کیا کر گھنسو؟ جیڑھا کجھ پٹݨے پٹ گھنو۔ جیڑھی گندم ساݙی 4000 تے وکدی پئی، ہݨ او ساݙی 2000 تے نہیں وکدی، 2500 تے ہی نہیں وکدی۔ میں اے آہداں کہ اے ݙیکھو، ہݨ ہک لیپ ٹاپ لاتھے، ݙو لاتھے، ترائے لاتھے، ہر اکاؤنٹ تے ترائے چار اکاؤنٹ چلدے پئن۔ اے سفر اوکھا ضرور ہے، ݙکھا ضرور ہے۔ میں تہاݙے ورڳا بھرا، میں جوار کپی اے، میں سویرے اٹھی کے، نرنیہاں اٹھی کے مشیناں کھیڑین، ݙنگریں دا ٹوکا ٹکے، ناݨ صاف کیتی اے، سارے کم میں کیتن۔ اوندے باوجود میں اتھوں اسلام آباد وچ اپݨے آفس وچ ٻیٹھاں تے اللہ پاک دا ٻہوں وݙا کرم ہے۔ اور میں جݙݨ ہی مثال ݙینداں، اپݨے ݙینداں کہ ݙیکھو میں ہک غریب بندہ، میں ہک غریب دا ٻال ہاں۔ اگر میں کر کے اتھاں آ ڳیاں، اپݨے والد صاحب کوں، اپݨے سردار صاحب کوں اسلام آباد گھن آیاں، اساں اتھاں پرسکون اچھی زندگی گزریندے پئے ہیں، تساں کیوں نہیں وے کر سڳدے؟ اگر تہاکوں محنت کریندے ہوئے سلوٹ تھیندن، او چڑھدی ہے، آلس تھیندی ہے، تاں اپݨا نہ سہی، اپݨے سردار دا چا سوچو، اپݨے ابا جی دا چا سوچو کہ اساں ویسوں، محنت کریسوں، پیسے کماسوں، دولت ہوسی تاں ولا اپݨے والدین دی خدمت کریسوں۔ پیسے نال خدمت ٻہوں اچھی خدمت تھیندی ہے۔ ہݨ میں اے آہداں کہ بے شک اے کم ݙکھا ہے، بھاویں اوکھا ہے، اکاؤنٹ بݨاوݨ اوکھا ہے، سکھݨ اوکھا ہے، آوݨ اوکھا ہے، پیسے لڳدن، اے چیزاں ارینج کرݨیاں پوندن، ولا وی میں ایہو آکھساں کہ جتنا تھی سڳدے سکل سکھو۔ تساں خود سکھ سڳدے وے، خود سکھو، اولاد کوں سکھاوݨے، اولاد کوں سکھاؤ، والدین کوں نہیں سکھا سڳدے، والدین اپݨے اولاد کوں سکھاون، بھیݨیں بھراویں کوں سکھاؤ، سکلڈ بݨاؤ۔ سکلڈ میݙے واسطے نہ بݨو، اپݨے واسطے بݨو، اپݨے واسطے بݨسو۔ یار اڄ محنت کریسو، سال دا لیکا لاؤ چا، راتی رات امیر تھیوݨ دے خواب نہ ݙیکھو۔ تساں آکھو کہ میں کلیم، رحیم، فہیم، رضوان، کریم، جواد، عائشہ، سلطانہ، رضیہ، کوئی وی ہووے، بھئی میں اے عہد کرینداں ہک سال پورا میں ایں فیلڈ اچ رہساں، محنت کریساں۔ ہک سال لاؤ چا، شرط اے ہے کہ تہاݙا مرشد، تہاݙا استاد تگڑا ہووے، کامل پیر ہووے۔ اوندے آکھے تے تساں ہک سال لاؤ، یار تساں نکمے ہوسو نا، اللہ تاں ݙیہدا کھڑے، استاد دی محنت کوں رنگ لیسی۔ اگر استاد دا کوئی مسئلہ تھی ڳئے، تساں تاں محنت کریندے پئے وے، اللہ پاک تہاکوں سرخرو کریسی۔ چھوڑݨا نہیں، چھی مہینے، ہک سال ہیں فیلڈ کوں ݙیو چا، ہیں لیپ ٹاپ والی بیماری کوں پکڑ گھنو، موبائل والی بیماری کوں چھوڑ ݙیو، ہک سال کم کرو، ݙکھائے اللہ پاک تہاݙی کیویں ٻانہہ پکڑیندے۔ تہاݙے والدین جیڑھے اڄ کل تہاکوں ڳالھیں سݨویندن، تہاݙے توں فخر محسوس کریسن۔ تہاݙے رشتہ دار جیڑھے تہاکوں کہیں کم دا نہیں سمجھیندے، جیویں میں اپݨے رشتہ داریں واسطے کہیں کم دا نہ ہوساں، لوفر ہوساں، بیکار ہوساں، تساں ایویں ہوسو۔ تے کنڈ پچھوں تہاݙیاں مثالاں ݙیسن۔ میݙے رشتہ دار ہی ݙیندے ہوسن، اللہ کرے ݙیندے ہوون، تہاݙے رشتہ دار ہی کنڈ پچھوں مثالاں ݙیسن۔ جیڑھے تہاݙے دوست اڄ تہاݙے نال ٻاہݨا نہیں چاہندے، کل کوں اے تہاݙے کنے ٹائم منگسن۔ یا ٹائم نہ منگسن تاں اے ضرور آکھسن، او یار وݙا بندہ بݨ ڳئے، ہݨ گودا بݨ ڳئے، او کتھاں اوقات بھل ڳئے، ہݨ تاں لفٹ نہیں کریندا۔ اے ڳالھیں سݨو نا، چس آندی ہے۔ اگر اے سݨو، یار اے بکھا ننگا ہے، ایں کݙاہاں کشا نہیں کیتا، ایندے کنے کݙاہاں کشا نہیں تھیندا۔ تے اساں اے رووں ٻیٹھے، یار پاکستان دے حالات خراب ہن، نہ میکوں عمران خان امیر کیتے، نہ نواز شریف امیر کیتے، نہ مریم نواز کوں لحاظ ہے کہ او میکوں امیر کریندی ہے۔ کہیں کوں لحاظ نہیں آندا، تاں میں ہݨ کیا کراں؟ آصف زرداری میں بݨ نہیں سڳدا، بلاول نال میݙی سلام دعا کینی، میں امیر کیویں تھیساں؟ اے پچھیں ڳالھیں ہوسن، پوزے ہوسن، یا پچھیں کریسو لمبائی۔ ہک موبائل ہوسی، گھر اچ اٹا پورا کرݨا ہوسی، تے تساں ٻاہروں اڄ کیا سو، اڄ میں اتھائیں ٻیٹھا ہاں۔ بس اس طرح دے پھوکے تڑاکے ہوسن۔ بس میں اڳوں کشا نہیں آکھݨا چاہندا، میں ایہو آکھساں، موبائل دی جان چھوڑو، ہک لیپ ٹاپ، میں تاں ترائے تاں رکھی ٻیٹھا الحمدللہ۔ تساں ہک لیپ ٹاپ چا گھنو، ہک لیپ ٹاپ گھنو، سال دا کانٹریکٹ کر ݙیو۔ اللہ تعالیٰ کوں آکھو، اللہ پاک میݙی نیت اچھی ہے، میں ہک سال اپݨا ایں فیلڈ کوں ݙیندا پیاں، ہک سال دے بعد میکوں اتنا سرخرو کریں کہ میں ہر کہیں کوں ݙسا سڳاں کہ میں وی ہک قابل انسان ہاں، اور میݙے والدین عیاشی اچ ہوون، سکون اچ ہوون، تے اچھی زندگی ہووے، اچھا وسیع رزق ہووے۔ ہیندے واسطے سٹیپ چاؤ۔ اگر ایندے ریلیٹڈ تہاکوں کوئی مشورہ کرݨا ہے، تہاکوں کوئی ہیلپ چاہیدی ہے، تے ڈسکرپشن وچ میݙے چھوٹے بھرا دا نمبر ݙتا کھڑے، اوندے نال رابطہ کرو۔ اردو اچ نہیں الاوݨا، او سدھا سادہ سرائیکی بندہ ہے۔ واٹس ایپ تے وائس میسج کرو یا کال کرو، او تہاکوں جی حضور کریسی، ست بسم اللہ کریسی۔ اساں غریب دے ٻال نکل آئے تے نکل تساں ہی سڳدے وے۔ صرف ہک شے کوں چھوڑ ݙیو، او ہے کہیں دا پوچھا، کہیں دا پاند، یاریں دا پاند۔ اے جیڑھے ٹائم ویسٹر ہن نا، انہیں کوں چھوڑو، کم کرو۔ شکریہ۔